Ti aguah anei jing kâo čiăng hưn thâo hŏng găp ni jih pul kơ klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai leh anăn amâo brei klei êngiê klei đăo leh kăm khă. Ƀiădah hlăm atŭt 18 jing ñu kĭ hră mơar hŏng kbŭt čar gŭm ñu lač êngiê ya mta čiăng đăo. Snăn drei ƀuh ti anei jing snăn ñu kăm khă amâo brei klei đăo ôh, boh nik nak msĕ si ñu lač Tin Lành Đêga, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn ơ găp ni jih pul, snăn ti anei ñu lač, kâo đŏk hŏng klei Yuăn, quy chế Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, quan hệ xã hội, chi hội Tin Lành Buôn hoạt động theo hiến pháp và pháp luật của nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, chấp hành các quy định của nhà nước và chính quyền địa phương. Ƀuh yơh. Snăn ñu kĭ hră hŏng kbŭt čar gŭm, hŏng ala čar tač êngao, si ngă klei kĭ anăn, ñu lač êngiê klei đăo. Ya klei čiăng đăo, amâo mâo kăm khă ôh. Si mta čiăng đăo. Ƀiădah ară anei sĭt drei ƀuh, ñu brei ñu ban hành luật anăn, quy chế anei, đăo hlue khuôn khổ dŏ Tin Lành miền Nam Việt Nam, amâo mâo lŏ đăo anei, amâo mâo lŏ đăo dih ôh. Amâo mâo msĕ si ñu pia đăo dŏ Cao Đài, đăo Hòa Hảo ôh, đăo dŏ Tin Lành thuần túy amâodah Phúc Âm ôh, amâodah Trưởng Lão ôh. Ñu brei chỉ theo đăo dŏ ñu pia Tin Lành miền Nam Việt Nam. Ƀuh yơh, Tin Lành miền Bắc Việt Nam, msĕ snăn găp ni jih pul. Snăn kơ jih klei anăn jing drei ƀuh klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, boh blŭ ñu, klei ƀuăn ñu hŏng kbŭt čar gŭm mdê, ñu ngă mdê, snăn. Snăn, jih klei anăn, ñu lŏ lač mă ti gŭ anei. Chi hội Tin Lành Buôn luôn giáo dục tín hữu về lòng yêu nước. Ƀuh yơh. Drei ƀuh si ngă. Dŏ phung dŏ đăo, amâodah phung khua sang yang, phung dŏ ñu pia phung bi đru đăo. Si ngă, đăo jing klei đăo Aê Diê, ñu mdê mơh. Bi đăo lĕ, đăo anei lĕ jing mtô klei kơ jing msĕ si čiăng lač anăn bruă knŭk kna anei jing bruă lăn ala. Ñu thâo djŏ mơh, amâo djŏ ôh găp ni jih pul ah. Snăn ti anei ñu lŏ lač, đoàn kết các dân tộc và cùng nhau xây dựng bảo vệ Tổ quốc Việt Nam càng ngày giàu đẹp. Ƀuh yơh, bảo vệ đất nước, djŏ yơh, càng ngày giàu đẹp. Ƀiădah si ngă bảo vệ mơh, mnuih, anak ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, arăng tlĕ mă kơ grăp hruê ƀlĕ nao čhĭ ti ala čar Kur, nao čhĭ pă ala čar Ả Rập Xê Út, snăn hĕ bảo vệ hĕ? Drei ƀuh. Leh anăn, msĕ si čiăng kơ lăn čar drei, lăn ala drei ƀrư̆ hruê đĭ hriê kơ mdrŏng, ƀrư̆ hruê đĭ hriê kơ sah, ƀrư̆ hruê đĭ hriê, ñu pia đĭ kyar mdrŏng sah msĕ si čar tue čar arăng êngao, Mi, Prăng. Ƀiădah drei ƀuh si ngă ala čar Việt Nam. Truh mmông hao hao mă lăn, truh mnĭt hao hao bi čĭk bi čăm bi biêng. Ƀuh yơh, drei ƀuh, msĕ si Krông Pač, msĕ si Čư̆ Mgar. Ƀuh yơh, anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei. Dŏ anăn hĕ dŏ giàu đẹp hĕ? Dŏ anăn hĕ đoàn kết hĕ? Ơ găp ni jih pul. Msĕ snăn. Snăn jing kơ klei blŭ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam anei amâo mâo djŏ sa tŭt mta hŏng djuê ana anak Đêga drei dôk hdĭp ti ala dap kngư ôh găp ni jih pul. Snăn, ñu lŏ lač mă ti gŭ anei. Chi hội Tin Lành Buôn anei hiệp thông với Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc và với các hệ phái Tin Lành cùng tín lý và trên tinh thần tinh thần bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau. Ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh, msĕ si mrâo anei, bình đẳng, bác ái, tôn trọng lẫn nhau. Ƀiădah phăt dưi blŭ, dưi ƀai, dưi mưč kơ phung đăo Tin Lành drei anei. Si ngă, anôk anăn hĕ anôk bác ái hĕ, anôk bình đẳng hĕ anăn? Ơ Cộng sản Việt Nam. Dŏ anei jing drei ƀuh, amâo mâo dŏ klei ñu pia sa tŭt sa mta klei djŏ. Snăn jih klei anăn. Ñu lŏ lač mă, chi hội Tin Lành Buôn không chấp nhận cái gọi là Tin Lành Đêga. Ƀuh yơh. Tin Lành Đêga. Djŏ knŏng Tin Lành Đêga ôh ñu amâo brei. Tin Lành ñu pia dŏ Truyền Giảng Phúc Âm ñu kăn brei. Tin Lành dŏ Mennonite ñu kăn brei. Msĕ si phung dŏ ñu pia djuê ana Yuăn, ayŏng adei Yuăn dŏ Cao Đài ñu kăn brei đăo. Đăo mă dŏ Cao Đài ñu năm 1997 anăn yơh. Đăo chính thức msĕ si năm 1926 dih amâo brei ôh. Dŏ mrâo anei yơh jing dŏ bù nhìn, dŏ ñu đào tạo, dŏ pioh mlih msĕ si djuê ana drei ƀuôn sang drei. Msĕ snăn găp ni jih pul. Kơ jih klei anăn, snăn klei đăo anei jing klei đăo dŏ Yuăn anei lĕ, knŭk kna klin anei lĕ, jing klei đăo mgưt, klei đăo mjhua, klei đăo bi rai djuê ana ƀuôn sang drei. Ñu mă ti anăn yơh, jing ñu cài đặt hĕ jih, bù nhìn ñu, tay sai ñu, hlei mnuih ñu čiăng ngă jhat, hlei mnuih ñu čiăng bi rai, msĕ snăn. Snăn jih klei anăn, drei amâo mâo dưi lŏ tránh khỏi băk kngan ñu ôh. Kyua mnuih drei, hdăng drei, ñu pia msĕ si hlăm dŏ êlan klang klei đăo anăn. 12 čô ƀĭng kna Khua Yang Yêsu, sa čô jing ñu pô lhiăr, msĕ snăn. Snăn ñu dôk mbĭt leh, snăn ñu čhĭ ƀơ̆ng Khua Yang Yêsu, tlâo asăr jĭn anăn drei ƀuh msĕ snăn. Amâo mdê ôh dŏ cộng sản anei. Klei đăo anei lĕ ñu brei, ƀiădah hlăm anăn ñu sắp xếp, ñu sắp đặt leh ya klei ñu čiăng ngă. Ti anôk gơ̆ nao ƀĭn, leh si jing mnuih anăn. Hlei pô ñu khăp, jing ñu brei gơ̆ hdĭp, hlei pô amâo khăp ñu mdlưh. Msĕ snăn, găp anei jih pul. Anăn jing, dŏ klei đăo anei, klei đăo kơ cộng sản anei, amâo mâo bruă ôh, msĕ snăn. Snăn, jih klei anăn. Ñu lŏ lač mă ti gŭ, định hướng hoạt động theo thời gian tới này, chi hội Tin Lành buôn này, sẽ hoạt động theo đường hướng của giáo hội, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, miền Nam này, căn cứ theo bản đăng ký, quy chế và phương hướng hoạt động như đã xây dựng trên, chấp hành đúng chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước và các quy định của địa phương. Drei ƀuh si ngă, kơ jih klei anăn. Đăo brei, msĕ si đăo brei kơ knŭk kna klin. Đăo brei kơ Yuăn klin. Mdơ̆ng brei sang Aê Diê kơ Yuăn klin. Msĕ si anak Đêga drei anăn dŏ mâo, amâo dŏ mâo. Kâo ƀuh ti Mdrak dih, msĕ mơh. Nao bi kƀĭn ti Phước An, si ngă. Snăn jing, msĕ si mục sư Cương ñu blŭ. Ñu lač mkŏ mjing sang Aê Diê, msĕ si ti ƀuôn Kŏ Dhông anăn. Êlan msĕ si Nguyễn Bỉnh Khiêm anăn. Sang ñu anăn lĕ jing 5 tỷ. Hlăm 5 tỷ anăn lĕ jing arăng brei prăk msĕ si ñu pia anăn dua đợt. Đợt tal sa arăng tuh smăng, leh anăn arăng mdơ̆ng msĕ si kmeh, mđĭ kmeh. Jing ngă jih msĕ si khung sang anăn. Ñu pia khung kơ anăn. Brei mkrah jing 2 tỷ rưỡi. Hai tầng hình chữ L. Leh lŏ ngă tal dua dơ̆ng, lŏ đĭ truh ti dlông, hlŏng jih xong xuôi, jing 2 tỷ rưỡi mă 5 tỷ. Ƀiădah bi mmông arăng thi công anăn, arăng dôk tuh leh yơh, arăng jao msĕ si, ñu pia, ênoh dŏ theo thỏa thuận hợp đồng. Ƀuh yơh. Jing hlăm anăn 2 tỷ mkrah, 5 tỷ sang anăn. Snăn, anak Đêga drei si ngă. Snăn nao ƀĭn ti Phước An ñu blŭ snei. Ñu lač sang anei lĕ sang kâo pioh msĕ si bi hriăm phung dŏ, ñu lač anăn dŏ Kinh Thánh căn bản, ƀiădah amâo mâo mnuih đru prăk ôh, ñu lač. Snăn đơ tỉnh Đắk Lắk 170.000 tín đồ, snăn tơdah diih ư ƀơ̆ng msĕ si súp, amâodah ƀơ̆ng bún, ƀơ̆ng bur, sa aguah 20.000, diih dâng hiến 170.000 tín đồ, kâo mâo truh kơ 17 tỷ, ñu lač. Ƀiădah kâo čiăng mă 5 tỷ đuč. Msĕ snăn. Drei ƀuh si ngă. Snăn mâo msĕ si khua sang yang ti Mdrak dih. Ƀuôn Čuah, miêt kâo găl kơ ñu kmă lač anăn. Ñu lač si ngă, ih blŭ msĕ snăn, ñu lač. Ơi, amâo mâo bruă, ñu lač. Tơdah ƀuôn sang knŭk kna ih ăt mưč, ăt čôñ, ăt ăl kơ hmei, amâo brei hmei đăo, amâo brei hmei kkuh mpŭ ôh. Tơ hmei hriê bi kƀĭn ti anôk prŏng ti sang Aê Diê Phước An anăn, ăt hmei ƀơ̆ng đŏk ih lĕ. Bi sang Aê Diê hmei anăn dlăng hlei pô brei. Ya dŏ mâo, amâo mâo mnơ̆ng mâo ôh, knap snăk. Êa ƀrôč rôč čhưng tŭ ƀĭn amâo mâo ôh. Hriê ti anei ƀơ̆ng đŏk ih. Anăn msĕ snăn. Drei ƀuh si ngă, ênguôt snăk găp anei jih pul lah. Snăn mâo mnuih lač. Ñu lač si ngă, ñu khua sang yang mă blŭ snăn yang jhat mŭt leh, ñu lač. Ƀiădah drei ƀuh si ngă, drei đơ drei. Knŭk kna Yuăn klin, amâodah djuê ana Yuăn klin, amâodah phung đăo kơ Yuăn amâo mâo bruă ôh. Ñu juă ti gŭ jih. Arăng amâo thâo drei ôh, chỉ drei cung cấp kơ arăng đuč, cung cấp kơ Tổng Liên Hội, cung cấp kơ dŏ msĕ si, phải dŏ miền Bắc, phải dŏ miền Nam đuč, găp anei jih pul lah. Kơ jih klei anăn snăn ñu čiăng. Jih klei anăn si ngă, lu snăk drei ƀuh. Drei ƀuh ênguôt snăk. Amâo mâo bruă ôh. Snăn mơh kơ khuôn khổ đăo anei ñu brei đăo hluê ñu. Ñu brei ngă tui si dŏ ñu čiăng anăn. Msĕ si drei đưm dih si ngă. Anak Đêga drei, sang Aê Diê Đê anei, ti Cổng số 1 ƀuôn Alê arăng čih. Sang Aê Diê jing kkuh mpŭ kơ Aê Diê anăn lĕ sang Aê Diê Đê. Hlei pô, msĕ si, mkŏ mjing êlâo dih. Thŭn mkŏ mjing dih. Drei ƀuh si ngă, anăn jing thŭn 1930 êwang anăn yơh. Ƀiădah hlei pô jing aduôn aê Gordon Smith. Ƀiădah ară anei lŏ mâo mơh, amâo mâo. Chỉ Tin Lành thuần túy đuč, Tin Lành miền Nam Việt Nam đuč. Msĕ si ti ƀuôn Đê Sa, jing bù nhìn msĕ si ai sdrak. Drei ƀuh snăn. Snăn yơh kơ khuôn khổ khung anăn yơh ñu brei dôk nao. Leh dôk bi rai hdơ̆ng drei, dôk bi ngă hdơ̆ng drei. Ƀuh yơh, hlei mnuih ñu khăp, ñu rông sui ƀiă. Hlei mnuih amâo khăp, drei hmư̆ hing yơh. Mục sư anei djiê, mục sư dih djiê, ti anôk djiê, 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 djiê mtam yơh. Snăn knŭk kna Yuăn klin čiăng, kơ mnuih pul. Snăn kơ dŏ anei dleh snăk. Drei amâo mâo dưi ngă ôh. Msĕ si ñu čih hlăm hră anei si ngă. Đăo Tin Lành Đêga, ñu lač, nhất là, amâo dưi đăo, ñu lač. Leh, msĕ si Tin Lành Truyền giáo Phúc âm drei ƀuh msĕ mơh. Lu anôk msĕ si ƀuôn Kŏ Mleo gơ̆ leh, ƀuôn Êa Khĭt gơ̆ leh, ƀuôn Sŭt Mđưng, ƀuôn Sŭt Mdrang. Ñu kăm ñu amâo brei ôh. Ñu đŭ 15 triệu, 20 triệu. Đŭ ăt đăo lĕ 100 triệu. Ƀuh yơh, tơdah lŏ ngă, tơdah amâo mdei. Snăn jih klei anăn, hdơ̆ng klei ƀuăn, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ƀuăn luar. Amâo mâo bruă, găp anei jih pul lah. Ƀuăn hŏng ƀuôn čar gŭm. Ƀiădah jih klei anăn, snăn kâo nhắc lu blư̆, kâo lač lu blư̆.